Èngghi, kan? Mon can engko' la nyaman, jâ, Lè'. Wa', na sala pondhughân. Èpamimpin tahlil komo', la, wa'. Èpangakana tahlilân. Masang pempes sè ta' andi'. Sala sè ta' andi' dâlâ ta' kajâpo' sè mandiya. Ngakè' ngallèya, jhu kemmè pas ngoca', "Bhing, ya' cothot pempes." Pasang. Sè soghi pèra' ghun tao nelpon, pas ngoca', "Ta' bhuto pèssè, iyâ." Sanggu ta' lessowan sè ajâgâ jârèya. Bhender? San Lè' bâjâr masake'an pas ngabi' 10 juta, pas èbâjâri bân sè soghi. Adhu, pas entar san la bârâs ghâghâ tatangghâ, ko' pojhur andi' manto rowa. 10 juta. 10. Èbâjâri bân tang manto. Ah, encan sè ta' andi', la kaloppaè ka pempessa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin. Wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para guru ngaji, tokoh agama, dan tokoh masyarakat sè akompol è pasemmowan molja sore arè samangkèn. Kong-langkong salèrana sè molja Kyai Mawardi beserta kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat Tretan Hari Kurniawan beserta Èbhu Titin Anggraini, sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ para rabu hadirin, èbhu hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Dan tidak ketinggalan sadhâjâ rombongan Majelis Shalawat Ju' Korsè. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Alhamdulillah, sore arè samangkèn dalam suasana mendung tapi tidak turun hujan. Jadi mendung belum tentu hujan. Malar mogha ghi' ta' toronna ojan. Arè mangkèn kaulâ ajunan èpakompol sareng tarètan Wawan otabâ Bapak Hari Kuswanto. Dalam rangka beliau nyeppoèn dhâddhi rèng seppo, aromasa patot asokkor karna ètètèbi pottra nomer tello', nyamana Muhammad Kaisar Ilham. Kaisar nèka bhâsa Arab ngangghuy shod, kèng ghun mon shod, pas ta' lebur mon èpamettu. Muhammad Qaisar. Jadi diindonesiakan menjadi Kaisar. Muhammad Kaisar Ilham. Sè ka'dimma ghi' bhuru ampon lastarè èpatapangghi sareng ajunan kalabân èbâddhâi sèttong bâddhâ husus. Bâdâ lampuna kerlap-kerlip. Na'-kana' nangèddhâ, sampèyan aghellâ'. Pajhât dunia anak-anak masih bayi itu terbalik. Bayi nangis, kita tertawa. Kaulâ ajunan ka'dinto mènabi nyapot bhâji', tilik bayi can rèng Jhâbâ. Ka'dinto para rabu bilâ hadir, dâpa'. Nèka bayina kadhâng nangès, kaulâ bân sampèyan aghellâ'. Maka jhâ'èpon ulama, ghu'-lagghu' usaha'aghin mon matè, orèng sè nangès abâ' sè aghellâ'. Ka'dinto para rabu bâsi bayi, ghi' omorra ghi' ta' taklif, ghi' ta' mukallaf, ghi' ta' bâllig, ka'dinto sadhâjâna ghi' masa abâ'na èpasoccè bân Allah, ghi' dâ' dhusa sama sakalè. Coma, sisi baik dan sisi jelek untuk na'-kana' kènè' ka'dinto lebbi peddhâng sisi baik. Napa sisi baik na'-kana' kènè' ka'dinto? Jujur. Sè ta' majujur kadhâng bapa' bân ebhuna. Èjhâr-ajhâri ta' jujur. Mon na'-kana' pagghun jujur. Bâdâ rèng naghiyâ otang. Pas soro kabâlâ ka pottrana, "Kabâlâ, yâ, eppa' tadâ'." Karowa bilâ kalowar dâri romana ètanya'aghi bân sè naghiyâ otang, "Bapa'na bâdâ?" "Bâdâ, kèng soro kabâlâ tadâ'." Jujur. Coma karna lingkungan tidak mendukung, perlahan-lahan dia beranjak dewasa, beranjak remaja sampai dewasa, selalu berinteraksi dengan lingkungan yang tidak jujur, di budina è kèng-bingkèng arè pas terbentuk dâddhi manossa sè ta' jujur. La biyasa ta' jujur, la èpabiyasa ta' jujur, ghu'-lagghu' dâddhi ta' jujur. Lah, arè mangkèn ka'dinto namong tasyakkur. Syukuran jhâ' nèng kènto. Polana andi' pottra nomer tello'. Tapi yang lebih penting adalah proses yang sehari-hari. Mon mangkèn ka'dinto marè syukuran molè-molè marè, marè. Molaè ghellâ' dâri pokol sèttong korang, kaulâ dâpa' kanto empèyan ghi' tadâ'. Kaulâ dântè' empèyan. Bânnè empèyan dântè' kaulâ. Lagi. Dâddhi, ka'dinto para rabu, kadhi panjhennengngan ka'dinto, palèng ghun bâdâ ka'dinto 3 jhâm. Marè sanèka palèma. Nèka sè persiapan seminggu sebelumma. Sè nga' nèka, nga' nèka, napa sè èatorraghi, yâ, panèka la siap. Tapè ternyata èyangghuy nèng 3 jhâm. Tapè mènabi kaodi'ân sabbhân arè, ka'dinto bânnè 3 jhâm, bânnè 4 jhâm, bânnè 5 jhâm. Tapè bertahun-tahun, itu yang akan membentuk karakter na'-kana'. Nah, mangkèn panèka para rabu apa ghunana tasyakkuran? Niyat asakalangkong ka Allah polana la èparèngè pottra. Karna dhâng-kadhâng orèng ka'dinto makè aproses, kadhâng ta' èparèngè. Bhender? Bânnya' sè ta'. Jadi, aqim. "Wa yaj'alu may yasha'u aqima." Allah itu akan menjadikan, bilâ kasokan, orang yang dikehendaki oleh Allah itu aqim, mandul. Ya, nèka alhamdulillah ta' mandul. Nèka alhamdulillah sampè' la ollè tello'. Wawan alhamdulillah lakè' ongghu. Bu Titin alhamdulillah binè ongghu. Pas orèng pas ngoca', "Oh, berarti mon ta' andi' ana' berarti korang lakè' korang binè." Te'è rejhekkèyaghin bânnè korang lakè', korang binè. Karena usaha sehebat apapun, mon Allah ta' ngasokanè, ta' bisa. Malah dhâng-kadhâng melakukan rekayasa genetika. Bayi tabung. Sampè' ngabi' ajuta-juta. Sampè' dâpa' ka rumah sakit man ka'dimman. Bahkan dokter spesialis kandungan, bânnè ghun dokter spesialis, tapè profesor. Tapè ternyata ta' sukses, nihil. Berarti sadhâjâna kèng kasokanna Allah, patot èsokkorè. Lah, bentuk sokkor panèka bâdâ sè rajâ ghi' mangkèn panèka. Jârèya kèng andi' pèssè, kèng. Cè' bisa. Jâ' nèka pajhât la tokang rias, rowa. Arowa. Arowa. Bâdâ tolèsanna rowa. Iyâ, Best in Beauty. Zevana Jaya. Menerima make up pengantin. Menerima make up ngunduh mantu. Ah, baca TV rowa la. Ngghi. Arowa. Oh, rajâ, ya, ya. Kèng jâ' ro-nèro. Sè bânnè tokang rias rèya. Dinna la kana' bâdâna ngonjhâng rèng 20, la iyâ. Nèkè, makè ta' osa pidato, ta' arapa. Cokop marhabânan. Kèng mon 20 orèng jâ' ngonjhâng ju' korsè. Onjhâng nèng 20. Jâ' sholawat ju' korsè. Wah, bânnya'an sè nerbu. Mangkana sampèyan, kala' nang-tennang la biyasa. Sè penting, ghulâ bân sampèyan pon la marè tasakkuran. Lagi. Ta' andi' pèssè sè ngonjhâng rèng 20. Ghâmpang carana. La aghâbây jhâjhân bâgi ka bhâdhâ tatangghâ. Tasakkuran, tasakkuran. Arapa, èng? Andi' ana' polè. Orèng pas ngoca', "Mè' la sempat, bâi bân pokè." Yâ, ghânggu lè, ko. Sè mosèm ojhân. Lawan tadi. Yâ, ghâbây apa, è pennengnga. Pompong ghi' ta' towa. San la omor 45, 46, pas 50, pas ngoca' dokter, "Mohon maaf, jangan hamil lagi karena sudah rawan." Nèko, wah. Wah, rawan, dan. Ma' mon lambâ' makè towa ngandung. Ma' mon satèya mon bidan lambâ' dâpa' èngghi. Èngghi, rawan, Pak, jangan, Pak, ini harus dioperasi sesar. Akhir dhâddhi kaisar. Para rabu, tasyakkur itu iya. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, orèng asokkor nè'mat Allah mènangka menyempurnakan ibadah. Karena ibadah itu tidak akan sempurna bila tidak disempurnakan dengan bersyukur. "Annal ibadata la tatimmu illa bisyukri." Ibadah panèka ta' kèra samporna kacuali totobhi sokkor. Sokkoran ka'dinto ta' kèra ètarèma mènabi ta' èpaburu ka ibadah. Èngghi? Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan para rabu, mènabi dhâddhiyâ orèng sè ahli ibadah, maka pabânnya' sokkor ka Allah. Mènabi sokkoran, torè paburu ka ibadah. Arè mangkèn nèka sokkoran, tasyakkur, karena nyamporna'aghi ibadah. Ibadah napa? Èngghi ibadana abâ', èsamporna'aghi kalabân tasyakkuran. Tapè sokkoran panèka ta' kèra ètarèma mon ta' èpaburu ka ibadah. Pas nangghâ' tasyakkuran, pa-dhi-budhi nèng ka'dinto nèko ètangghâ'aghi bhârâng sè tadâ' kanu rowa, sè ta' èridhoi bân Allah. Korang adâ' ta' ètarèma, sokkoran napa kènè' nyamana? Makè mandi mon mandi ka bhucaren. Èngghi kan? Mandi nèka nyarè aèng sè bhârnèng. Kadang kita kan sok-sok menyalahkan alat yang kita pakai. Satu contoh begini. Kiai, saya ingin tanya, katanya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Tapi mengapa, Kiai, ada orang yang sholat tapi ternyata dia masih berbuat maksiat? Mohon maaf, Bapak Ibu, jangan pernah menyalahkan sholatnya. Tapi kita harus introspeksi diri sambil mikir-mikir, sè abhâjâng ini bener napa bhunten? Solat nèka padâ bân aèng sè lèbât è adâ'na roma. Bhârnèng. Mon mandi lèma kalè, bersè. Kèng carana mandi kodhu bhendher. Bânnè ghuna cangrep. Ngangghuy sabon. Kuso. Tor-kotorna kerrè'. Malè bhendher. Lah, ghulâ sapanèka jhughân. Ghulâ bân sampèyan kadhâng menyalahkan solatnya. Sè konslet nèka bânnè solat, tapè orèng sè asolat. Loh, bâdâ aèng ma' bisa dehidrasi. Èncana kakorangan cairan, tapè è adâ'na bâdâ aèng. Iyâ, maghi bâdâ aèng mon ghun ècèp-cèp. Ènom aèngnga. Bhendher? Lah, nga' nèka. Ghulâ bân sampèyan tasakkoran. Tapè sokkorna ka'dinto para rabu dhâng-kadhâng ngangghuy bhârâng sè tadâ' ghunana. Pas in-maènan. Napa polè pas èghâbây wat-ghâwâdhân, ghèt-jogèdhân umpama. Bo, bo, musibâ rèya. Maghi buru tasakkoran, alhamdulillah, maosaghi shalawat. Ghellâ' ghi' bâdâ patèhana. Nèka sambutan silaturrahim, alhamdulillah bisa tatemmo ghulâ bân sampèyan. Tèghâl maghi ta' semma'. Tadâ' masalah, jhâ' rèng kennengnganna jhât copè' dhu bâdâ remma'a. Masa' bân pas ongghâ ka panggung? Ongghâ ollè rempa. Èngghi, dinna maghi ta' semma'. Sampèyan maghi semma' arapa'a? Ta' èngghi, wah. Maghi semma' arapa'a? Dhu jhâ' engko' bânnè jerruk. Ta' mon jerruk kennèng kakan. Èngghi. Dhâddhi, maghi semma' napa? Tèghâl maghi jhâu. Sè pentèng la ngèdhing sowarana. Nèka mangkèn berarti mon ngèdhing sowarana sampèyan khosyo', berarti pajhât niat ngajhi ongghu. Bhendher? Ta' osa ngabâs mowana. Iyâ, mowana la jhâ' nemmowa pasaran. Lah, mon lolo sampèyan nyongngo' neng YouTube, wa', fotona la bâdâ la sambi molè marèn. La ghâbây lama è dâpor. Tadâ' masalah, dhu napa, dhu jhâ' la dâ-padâ. Thank you. Ghi, torè, bâbâk ceppedhân, acora' la aghântong, wa. Ah, musibâ rè dhâggi'. Dhâggi' padâ bân sè mandhâlâ ro, apidato 20 mennit, wa. Lesso tèla makè tokang sarang atèla. Leddhu', wa, leddhu'. Pon, kita lanjut, nèngghi. Ghulâ manjhengnga. Ghulâ ngabâs sampèyan, Pak. Sih. Nèser, Pak. Top-ngontop. Ta' tegghâ ngabâssaghi. Top-ngontop. Ngèrèng. Èngghi, aro pertanyaan. Bâdâ tabir. Takowa lonca' ngaramèn, mah. Polana semma' bân lorong. Pon. Jadi, pagghun mon pangajiân nè mennang binè'an, ya. Ma' malolo bâdâ è adâ', pon, Bu. Bâjâna bâ'en, pamolèyan, Bu. Binè'an aso'-langso'. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ana', bârowa. Binè', binè', aro lakè' kan pas. Binè', binè', lakè'. Uh, lengkap rè. Kèng jhâ' ambu, wan. Dhâggi' polana binè', binè', lakè'. Jhâ' ambu. Boh, mon pas pottrana dhâddhi ulama kabbhi, kaulâ. Amin, wa, Bu. Ana' sampèyan dhâr dhâddhi ulama kabbhi. Amin. Dhâr dhâddhi orèng molja kabbhi. Amin. Mon lambâ' orèng andi' ana' bânnè sèttong, duwâ', 12, 23. Padâ dhâri ummi sèttong, kalowar 23. Pottrana sahabat Anas bin Malik 100 lebbi. Lebur, ya. Andi' pottra 100, kompoy 300. Tao sajhâ ngonjhâng, ya. Tao sajhâ ngonjhâng. Langsung nyambelli sapè maghi ghun sakompoyan, jadi. Èngghi. Mangkèn, dhu, jhâ' rèng dua anak cukup, laki-laki, perempuan sama saja. Madrasah jân bânnya', adâ' la rebbhu'ân morèd. Jhâ' na'-kana' jân tadâ'. Wah, mon nga' nèka nè karèn seppo-seppo nè, bânnya' pottrana. Nang-tennang, adâ' kabbhi. Mon satèya, huh, jhâ' rèng èyampet mon lolo, ta' iyâ. Èyampet mon lolo. La andi' panyakèt nyong-ronyo dinna'. Èngghi kan? Èngghi. Pon, nèka pon. Dhâddhi, coma harapannya adalah, orèng seppo ka'dinto para rabu harapannya ana' sè bâdâ ka'dinto pas ka ka'emma'a. Nah, kan begitu, kan? Lah, orèng seppo nèka para rabu andi' ana' panèka sè lambâ' ta' andi' tello' sèfat jhubâ', sajjhâ andi' ana' pas tombu tello' sèfat jhubâ'. Tello' sèfat jhubâ'. Napa'an? Mertong. Jân cerrè'. Dua, tako'an. Tello', ghendheng. Orèng dhi' ana' nèka tong cerrè'. Dua, penakut. Tello', ghendheng. Huh, ma' ko' nako' sampèyan, Kè Musleh? Survei membuktikan di lapangan. Ikuti bukti berikut ini. Kaulâ tanya ka sampèyan, èngghi. Mon pottrana sampèyan nangès, mènta mellèyaghin sepèda, sepèdana arghâna 12 juta, pas sampèyan parappa'na andi' pèssè, èmellèyaghi ta' èmellèyaghi? Sip. Ana'na sampèyan, HP-na ternyata abâ'-jhubâ', pas nangès aghulur. Mènta HP arghâ 5 juta otabâ 6 juta. Sampèyan parappa'na andi' pèssè 20 juta. Èmellèyaghi ta' èmellèyaghi? Sip. Marè, pamarè, marè. Èngghi. Ana'na sampèyan wisuda. È ka'emma? È lembaga pendidikan è ka'emma sanèka. Wisuda. Pas sampèyan entar ka kanto, ka Zevana Jaya. Best and Beauty. Entar ka kanto. Dhi-budhina pas ètarè' bân Bu Titin. Pas sampè' mowana èpaghântheng èpaglowing. Èparèddhin bân sanggul-sanggulla. 1,5 juta. Èbâjâr ta' èbâjâr? Sip. Marè èdingngaghi. Lu èdingngaghi. Tamaso' sè ngajhi ka langghâr. Èdhândhânin, èpanompa' jhârân, ngabi' 2 juta. Èbâjâr ta' èbâjâr? Ko' pas atanya sè. Mon dhândhânna ngabi' 2 juta, dhândhânna ngabi' 3 juta, gara-gara ghun wisuda Al-Qur'an, kaulâ atanya ka sampèyan. Ghuruna pas bâ' èberri'na 1 juta. 20. Dhâddhi dhândhânna ngabi' 2 juta, ghuru ngajhina èberri' Artèna bânnè ghun 100 èbu kan, apa 20, yâ? Insyaallah. Yâ, la dâteng ongghu. Hah? Ocol. Pon, anu, di mengamankan diri dulu. Ojan. Kanto. Ayolah. Maso', maso'. Bâdâ lama'na sombong, ghi. Ta' ponapa, ta' ponapa, ghi. Ghi, torè. Kateppa'. Adu, manjeng rèya. Pon. Abas kanto polè. Ko' èdina kadhibi' la. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh, ghi' rammè. Marè ghâllu, marè ghâllu, Bu'. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Para rabu, yulangna polè. Dhâddhi orèng andi' ana' nèka, nèka para rabu sè parlo èkangastètè andi' tello' sifat jhubâ'. Pas dhâddhi rèng cerrè', sè asalla ta' cerrè', pas cerrè'. Maksoddhâ cerrè' kadhi ponapa? Mon langsung berhubungan bân na' poto, na' poto dhibi' sè lè-mellèya, èangghuy dhibi' bân na' potona, sarang-larangna pagghun èpakalowar obângnga. Ghi. Kèng coma sannaossa amanfa'at dhâ' ka potona. Sannaossa amanfa'at dhâ' ka potona, adhukung ka potona, sèttong conto untuk kepentingan ghuruna pottrana, ka'dhinto ghi' kèr-pèkkèran sè makalowara obâ. Sampèyan bisa entar rekreasi bhâreng ana', kèng terro mabhunga ana'. Ka ka'emma? Singapura. Bâdâ. Ta' rèng-rèng rèng Rubaru. Bân engko' ta' toman dâpa'. Bâdâ sè bânnya' ghâllu pèssèna. Nèng dhi-, jhâ' sakejjhâ' ka Singapura, ka Abu Dhabi. Lah iyâ, rèng. Mon engko' bân-bân kan ka sabâ. Ènggi. Manjhâ'. Rekreasina ghulâ nèka para rabu, entar ka pangajiân, entar jhâlânan kèya kan. Mula biyasana bâdâ è roma, mangkèn la dâpa' ka Rubaru. Ènggi? Apa rè? Dhisa apa rè? Basoka. Iyâ, ko' la dâpa' ka Basoka. Sih, malolo. Adher-adher, peddel-peddel dâpa' ka Rubaru. Ri-bâri' mètèn aèr apa rè, iyâ? Kasèngan apa, lèng-lèng-lèng. Aolèng, abâli ka Rubaru. Jhudhu ka rèng Rubaru. Lèng-lèng Rubaru. Thank you. Lagghu' Rubaru kèya, ghi. Ènggi, bâkarang nangka Rubaru kèya. Iyâ, engko' lagghu' ka Rubaru polè. Lèng-lèng polè. Pokok peddel-peddel Rubaru. Pon, èdingngaghi. Kèng dhâr ta' jhudhu bân rèng Rubaru. Ko' polana la andi' jhudhu rèng. Pon, lanjut. Enten, aghâjâ. Sampèyan sèttong conto para rabu. Makalowara obâng ka'dhinto rèng Rubaru kaangghuy ka masjid. Bâdâ pembangunan masjid, padahal orèng nèka mon lambâ' ka parjuwangan, ènggi, mon lambâ' ka parjuwangan, sè jelas na' potona bhâkal dhâddhi rèng bhâghus. Nèka pon konsepna. Dhâddhi bâdâ parjuwanganna ulama èdhukung bân sampèyan. Abângon mosolla sampèyan nyombhâng, abângon masjid sampèyan nyombhâng, acabis malolo ka kèyaèna. Nèka parjuwangan majelis taklim èsombhâng bân sampèyan. Potona dhâddhi rèng molja. Padahal nèka manfaat abâli ka na' poto. Tapi karena tidak dirasakan dan langsung dinikmati bân na' poto, ta' bângal, dan palèng sampèyan nyombhâng ka masjid 1000 ta' 2000. Ènggi kan? Ènggi. Padahal mon entar rekreasi, entar ka Abu Dhabi, entar ka Singapura, sampè' ka'dhinto, ghân samangkadhân sampè' ngabi' 50 juta. Majâr ka masjid, 1 juta ta' dâpa'. Lah, nèka. Jân cerrè'. Jân cerrè'. Anèka, torè, yèttès sè bân ghulâ. Dimma Wawan ghulâ? Dimma Wan, Wan? Adâ' la èlang. Oh, aghâbây. Oh, langsung aghâbây, Wan. Parajâ ghâllu, Wan. Ya, kok ghi' ta' molè la aghâbây molè, Wan. Arè Wawan, èdingngaghi. Wawan nèka mangkèn mabâdâ acara nga' nèka, nèka ta' matè dâri 30 ka 40. Sound system, terros kemudian terop, kèyaèna bân èn-laènna, bân rèng-sabhârângnga, dhâ'ârna, ta' ènggi, na? Coma-coma pènta ka Wawan. Ngabi' bârâmpa, Wan, Wan? 30. Marè 5 jutaan sabâ' masjid. Ta' ghâdhâ bâgi. Ghi kan? Ta' èbâgi. Padahal ghânèka jhâ' sakèng sabâ' ka masjid, nèka jaminan pottrana mangkèn kaisar nèka dhâddhi rèng molja. Kèng ta' kèra endâ', tan, karna ta' èrassa'aghi langsung ka na' poto. Lah nèka, Pa', sè osa ngastètè sampèyan. Nèser ka ana' nèka bhâghus, kèng mamanja ka ana' nèka ta' bhâghus, karna sakaddhâng ana' nèka mon manja, bahaya. Betul? Ghi' SD la mellèyaghin sapèda motor, sokona ghi' ta' dhugghâ. Tapè la nompa'. Obuh, panompa'an santa'an bân rèng towa. Ènggi, kan? Mangkèn nèka sapèda motor la ghâmpang. Bânnè manual mangkèn, metik, kor la odi', der, mangkat dhibi'. Dhâddhi mangkèn bânnya' rèng bâbinè' nompa' sapèda motor. Kèng bâk dhâddhi muskilah, problem, dhâddhi masalah mon rèng binè' nompa' sapèda motor. Arapa? Alèstèng kanan abhiluk kiri. Alèstèng kiri abhiluk kanan. Èkennèng serempet, pas sè nyerempet sè sala. Ta' lè-tolèyan, pas nyelodor, ajhur kèng tanè'na dhibi'. Dhâddhi, kèr-pèkkèr sè bârâs sossa ngala. Ènggi, kan? Ènggi. Mangkèn mon binè'an padâ nompa' sapèda, buh, santa'an bân rèng lalakè' panompa'na. Puh, bânnè. Pas ngoca' emansipasi wanita. Awan. Kèng mon nompa' metik ghi' pendhonan. Jhâ' rèng binè' nompa' sapèda lakè'. Langsung Vixion sè rajâ dâ' iyâ. Wuh, merengès ngabâs. Kaulâ mèkkèr, arè jhâman terbalik, arè lakè' apa binè', rèng. Ènggi, kan? Padâ bân terbalik, arè lakè' jhâ' kemmè, pas ghi' ajâgâ'ân sè binè'. Polana tako' ka dhin-dhâddhin, ta' rèng la terbalik nyaman. Sè binè' nompa' sapèda lakè', angkowan bân rèng lakè', sè lakè' lem-malem jhâ' kemmè ajâgâ'ân sè binè'. Arapa, Ka', ma' ghâ' jhâgâ'ân, ko' jhâ' kemmè. Arapa? Malao sè matèr teppa' ka tang kancer. Ko' mon pajhi ghellu' dâ' remma, ko'. Enjân sè binè', adhu, adâ' palang dhâddhi engko'. Atana' la engko', ra-kora la engko', so-nyoso engko'. Ya akemmè ghi' engko'. Wan, èdingngaghi. Sifat jhubâ' sè nomer dua sè pastè bâdâ napa? Èdingngaghi. Penakut. Orèng andi' ana' nè pas tako'. Dâ' iyâ, mara, bâdâ. Jawab pajujur. Sampèyan andi' ana' binè' paraban. Ghi? Pangoca'. Bâ', bâdâ rèng mènta tang ana'. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnya'. Wa', bapa' la, wahu, sè ngoca' bânnya' atowan. Bânnya', bânnya', bânnya'. Bânnya' ta' bânnya'? Berarti tako' ta' tako'? Sip. Oh, ta' bâdâ iyâ, mara èdingngaghi. Sampèyan èdingngaghi. Pas akabin. Sampèyan bâ' bâdâ ngoca' sè nèka kertèk lem matè. Bâ' ngakan apa tang ana'? Bâdâ tadâ'? Bânnya' ta' bânnya'? Biyasa. Tako'. He, judhu rè la bâdâ bâgiânna. Sè ta' dhuli akabin ro bânnè kèng olèna kancèng, kèng ghi' bânnè bâgiânna. Idi', buh, nah. Duh, Kè, nyo'on sambung du'a, èkowa. Abârâmma, ana' abdhina kennèng kancèng, Kèyaè. Bâdâ rèng mènta kaddhâng ana' la endâ', pas ta' dâteng polè, Kèyaè, kowa. Bâdâ, bâdâ, Kèyaè, kowa. Bâdâ, Kèyaè, la mènta, Kèyaè. Sè lakè' ghânto ghântheng, sala bhâghus, pottrana kèyaè, la endâ', Kèyaè. Ana' abdhina ta' endâ', Kèyaè. Kaènto molono, Kèyaè. Kèng abdhina curiga. Èkotèka nèka. Polana bânnè sajjhâ mon abdhina, wah, amèmpè kobhurân molono abdhina. Amèmpè kobhurân molono. Yâ, jhâ' rèng ta' toman ca'-bâca'an, ro ma' ta' mèmpè kobhurân. Eh, kèng ghi' bânnè bâgiânna. Pènta ka Allah. Jhâ' rèng sampèyan andi' du'a, andi' sanjhâta, coccowaghin. Lèbât napa ca'-bâca'anna, Kè Musleh? Yâ lèbât napa bhâi sè èapallaghi empèyan. Lèbât shalawat Nariyah ro bhâghus. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، تنحل به العقد. Terlepas semua ikatan sabâb barokahna Ghustè Kanjeng. Oh, baca. Locot maghi kancèng, burtos maghi anu. Ayo baca. اللهم صل صلاة كاملة تامًا على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب. وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد Bâng-labângnga kaulâ bân sampèyan ka Allah nèka shalawat. Miftahul wujud. Miftahul wujud. Jâèpon Syekh Sawi, Ghustè Kanjeng Nabi, An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam miftahul wujud, pembuka dari apa yang ada. Sè bâdâ kaènto bisa, sè mokka' kaènto Kanjeng Nabi, empèyan andi' masalah pabherrâ'i lèbât Kanjeng Nabi, selesai. Mangkana Kanjeng Nabi sebbhut, "Al-Fatihi lima ughliqa." Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa. Pembuka dari sesuatu yang dikunci. Pasekkennen kancèngnga, sè èkoca' kennèng kancèng, burtos capo' shalawat. Allahumma shalli ala Muhammad. La baca dhibi' ganggu, tèmbhâng abhânta malolo, Mat. Abhânta ka buru ka tèmor. Jhâ' rèng abhânta, abhânta, èyaterrè bân tokang bhânta. Jhâ' rèng mangkèn nèka bânnè ghun jhâjhân malolo sè èyaterraghi, maghi bhânta èyaterraghi. Terutama, wah, ri bilân. Ri bilân, wah, ra-para' pèlèyan, ro. Yâ, pèlèyan kalèbun, pèlèyan bupati, wuh, obus capo' bhânta. Ngara ta' burung, maghi ibâdâna tompes capo' sabhânta orèng. Èngghi napa bhunten? Ah, bibir nèka nèng, lemes, lidah tidak bertulang. Pajhât lepas, peltas panjhâlin. Ha? Orèng nèka biyasa lebur abhânta'an orèng. Bârâng sè nè'-kènè' dhâddhi rajâ mon capo' orèng, din dhibi' makè rajâ pas kènè'. Èngghi. Dhu bilis bâdâ è jhâuna. Padhâng. Ghâjjhâ bâdâ è adâ'na matana pas tadâ' sakalè. Hah? Èngghi. Nèka sè bânnya' ampon. Tapè sènga', lho, gara-gara bhânta ka'ènto rajâ musibah. Nèka bhâdhân nèka, Bu. Pa', nè bhâdhân nè. Nèka ngoca' can bân lagghu. Engko' apa can kakè? Ko' apa can bâ'ân, lè? Kacolo'. Mon bâ'ân rè ngajhâk bhâghus, ko' mayu noro' bhâghus. Kèng mon bâ'ân ngajhâk jhubâ', mara ko' ngajhâk ko' dhâddhi orèng jhubâ'. Kèng mon nèka para rabu pas dhâddhi orèng jhubâ', apa yang terjadi? Mèlo kabbhi. Masa' bâdâ orèng noro', orèng maso' naraka pas ghun colo'an malolo? Padâ bân rèng lakè' ghuru pas ètanya'aghi bân rèng binè', "Bâ'ân rè lebur apana ka' kangko', ka' bân madâlâ bâng-nabâng?" "Lebur ka èlongnga." "Ketto ka èlongnga bâgi." Artèna, "Bâ'ân rè lebur apana ka' kangko'?" "Satu kesatuan yang ada pada dirimu, itu aku sayangi." Èngghi kan? Engko' lebur pamèsemma, la foto bâr pan mèsem. La polong tèdung bân mèsem aja. Itu kan? Ghânèka nyaman, ah. Napa para rabu? Mengatakan sebagian, tapi yang dimaksud adalah keseluruhan. Èngghi. Itlaqul ba'd wa iradatul kull. Sanèka. Padâ bân orèng nompa' ngoca' sanèka. Bân ka Jakarta nompa' apa? Nompa' bis. Tompa' rebbis, ro. Nompa' korsè sè bâdâ è dâlem bis. Aro nyaman. Aro nyaman itlaqul kull wa iradatul juz'i. Jadi mengatakan seluruhnya, tapi yang dimaksud hanya sebagiannya. Sè tompa' korsè sè bâdâ è dâlem bis. Mon bis, jhâ' tompa'. Padâ bân jârèya, itlaqul juz'i wa iradatul kull. Bân sè lebur apa ka kangko' bân? Ko' lebur ka èlongnga. Sè èkamaksod mangkat dâri èlong, pas lebur dâri kabbhina. Dâ' iyâ maksoddhâ. Oh, dâ' iyâ, ko'. Shallallahu Muhammad. Kali mangan soro ngajhi tèdung malolo. La ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa rè. Tako'an, èngghi. Kèng ghulâ matora, jhâ' ko'-tako' mon ghi' bâdâ Allah. Kabbhi panèka ampon bâgiyân dâri Allah. Pangkat bâdâ Allah. Pènta ka sè andi' pangkat. Pènta ka sè andi' rejekkè. Pènta ka sè andi' nasib. Pasèra? Allah. Pakellar orèng sè lang-ngalang na'-ana'na sampèyan kaangghuy ta' dhâddhi pangkat, kaangghuy ta' èparèngè pangkat. Tapè mon Allah la kadhung aparèngana pangkat, terjadi, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta." Ya Allah, tidak ada yang dapat mencegah kepada apa saja, kepada siapa saja, kepada apa saja yang Engkau telah berikan. Dan tidak ada yang dapat memberi bila mana Engkau mencegahnya. Bila Allah nyegghâ, sapa sè aparènga? Bila Allah aparèng, sapa sè nyegghâ? Jelas? Dhâddhi intina ghulâ bân sampèyan panèka para rabu sè osa pateppa' bab tauhid. Apa tauhid itu? Masettong ka Allah. Nèka. Yâ, kèng masettonga ka Allah, kèng bâdâ bâng-labângnga. Sèra bâng-labângnga? Nabbhi Muhammad. Sèra bâng-labângnga? Nabbhi Muhammad. Dhâddhi bâng-labângnga lèbât Nabbhi Muhammad. Dengan cara begitu, sèpa'. Mangkana, ghulâ matora ka Wawan, bâlânjhâi pottrana Wawan, biayain ana'na Wawan, tapè jhâ' kaloppaè, biaya bâ'na bâlânjhâi ana', lè mellèyaghi ana', masakola ana', belum menjamin ana' dhâddhi orèng bhâghus. Carana kadhi ponapa? Bâlânjhâi, pasakola, pamondhuk, pas du'aaghin pabâli ka Allah. Karena Allah sè aberri', ayo pabâli ka Allah. Dâri Allah, pabâli ka Allah. Jadi begitu. Bânnè ollèna ghulâ ghuru panèmpèyan. Nah, sènga' jhâ' bân soro bânnaghi. Malarat jârèya aghâbây jârèya. Bâh. Ngèrèng alandhu' ghuru ta' pas locot kalambhina jâ. Iyâ, ko'. Ghi' buru sadar sampèyan, Ka'. Kan bâdâ orèng lambâ', orèng lakè' ta' ghellem akabin, gara-gara lebur ka manèsan nyèyor. Nyop-cop manèsan nyèyor. Tanya'aghi bân eppa'na. Ta' akabina, bâ'na, Cong? Dhu, pagghun nyamanan nèka, Pa'. Bapa'na pas ngoca', "Dâ' iyâ bâiyâ bâk-rembâk bân engko', yâ." "Napa, Pa'?" "Bâ'na kabin, terrossaghin. Dhâggi' mon ghi' nyamanan manèsan nyèyor, pèsa la ta' arapa, jâ." Oddhiyâghi samalem bhâi. Akhèr carèta, èpakabin, kabin. Sambi, Cong, iyâ, manèsan nyèyor, yâ, Na', yâ, ka dâlem kamar. Sambi, kakan. Maso'. Ghu-lagghu sobbhu, èbukka' labâng bân eppa'na. Pangara atanya'a jâ' dâ' remma. Apa nyamanan manèsan nyèyor, apa nyamanan akabin. Ternyata dâpa' ka kamar manèsan nyèyor alacèr-kalacèr. Salbut. Apaan, wah, kalowar? Ta' osa tanya'aghi, jâ'. Wah, latat-celetat, wah. Apana? Manèsan? Iyâ. Ih. Makanya kalau urusan rasa itu tidak bisa dibicarakan, Pak. Rasa itu bukan untuk diceritakan, tapi memang rasa memang untuk dirasakan. Oke. "Man lam yadzuk lam yadri." Sapa orèng sè ta' tao rasaè, yâ ta' kèra tao. Padâ bân orèng sè nèka. Dâ' remma rassana orèng hoso', yâ dhuli pas hoso'. Dâ' remma rassana kopi, ngènom kopi. Jâ' carèta'aghi. Dâ' remma rassana kabin, kabin. Betul? Mangkana mon bâdâ perbedaan pendapat, terserah dari sudut memandang yang mana. Apè ghulâ nè bâri' tolèsan ennem bi' ghulâ. Kèng sè nolès kaulâ. Ji? Ennem. Rè, ennem. Yâ, bâs ghulâ pas ngoca'. Ennem, rè. Bapa' nèka pas ngoca'. Sanga' ghânèka. Jâ' ngabâs dâri kassa'. Sanga', rè. Ghulâ pas ngoca'. Sanga' napa? Jâ' ghulâ sè nolès ennem. Sanga' ghânèka. Ghulâ ngabâs nèka ennem karna ghulâ ngabâs dâri kanto. Paham? Nèka sanga' karna ngabâs dâri kassa'. Dhâddhi orèng berbeda pendapat itu terserah dari sudut memandang dan dari mana dia memandangnya. Mangkana sampèyan ada perbedaan tuh biasa. Jangan selalu mempertajam perbedaan, tapi cari sisi persamaan. Rèng lakè', rèng binè' ka'dinto mènabi mèkkèr perbedaan, ghân bilâ bhâi ta' kèra akor. Kèng sarè sisi persamaannya apa? Padâ terro senneng. Ayo senneng bersama. Paham? Nah, nèka nè. Yâ, pon padâ tako'. Sèngghâ orèng towa nèka karna tako'an, antara Wawan bân binèna ghu-lagghu' panèka ghâridhu. "Enjâ', tang ana' rèya èpadhâddhiyâ anu bân engko'." "Pon napa mondhu?" "Enjâ'." Ghâridhu la. Can sè binè' jârèya padâ ollè nengko', can Wawan maghi engko'. Paham? Paham? Padâ bân dâ' iyâ ghu-lagghu'. Ana'na Wawan nèka sè binè' nèka bâdâ rèng alamar. Karna sakèng karassa tako'an, can Wawan, "Bhâghus, Cè', Lè'." "La, anu, enjâ' jârèya bhâghus, Cè', akhlakka bhâghus." Ngakana bhâghus. Jâ' ta' andi' lako ghânèka. Can sè binè', ompama. Ngakana akhlak ghânèka. Jâ' ta' andi' lako. Oh, mon dhunnya rèya, Lè', pon temmo ghu-lagghu'. Èngghi. Èpamellas saanan. Terros. Jelas? Ghânèka anapa? Berangkat dari tako'. Ghâridhu. Sè segghut ghâridhu ana' kan nga' ghânèka dâri orèng towa. Èngghi kan? Mon can engko' la nyaman, jâ, Lè'. Wa' ta' sala pondhughân. Èpamimpin tahlil komo' la, wa'. Èpangakana tahlilan. Hah? Di-budina paksa ètarèma. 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 Can Wawan, kamantona, ghu'-lagghu' rèya, padâ ta' ètemmo, Jo. Can Wawan, coma manto pangoca'. Kan ngakan, Cong. Kan ena' er-da'ar. Can sè binè', jhâ' rèng binè' pèlèna sè binè'. Ngakana polè. Yâ, entè' ghâllu, ghulâ bherri' conto nga' nèka polana bânnya' sè terjadi ka embiyan. Arèya bânnè Wawan, Wawan ta' kèra andi' manto ana'na ni'-kèni'. Arèya engko' ongghuna èpasanu ka Wawan, padâ ka binèna Wawan, arèya ongghuna engko' bâ'ân. Bhender? Makana malolo, lako ta' lako. Bâdâ, bâdâ. Iyâ. Eh, mon ta' bânnya' kok abânta iyâ. Pas bâdâ manto sèttongnga, dâri ana' sè sèttongnga rèya, mama ya. Sogi. Halo. Juko'na pakalowar kabbhi. Juko'na pakalowar kabbhi. Dâri manto sè ghun tao tahlil, ghun èbèrri' tempe bân tahu. Bâdâ. Engko' bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Billahi bâdâ. Arowa ka kabulâna, ka kabulâna, ka pambhântona rowa. Dâggi' mon Alif, ompama sè lakè' rè Alif, dâggi' mon Alif ngakan, ya, pakalowar juko' atèna. Mon Yusuf ngakan, torot, ra. Manabi dâ' iyâ, Bek. Ma' wojur bâdâ YouTube. Wow, bân padâ membuka pekerjaan, lapangan pekerjaan baru. Dâddhi pegawai la ta' bisa jâ. Mayu aga YouTube. Bân kodhu sakalangkong è kok, bân. Kok berarti membuka lapangan pekerjaan baru, ya. Mayu. Kok kèng ghun nolonga bâ'ân tako' èpakalowarè ko' dhuk-dhuk. Yah, halo, èdingngaghi. YouTube apa sabulân ta' mollè 15 juta. Aduh, adâ' kalowar makè ko' atèna. Yah. Kalowar makè ko' atèna, Nèng. Pangoca', mon Buya Labib, ro. Sia. Aro tang manto, ro. Bilân dâ' emma'. Allah. Ih. Ghulâ kan segghut ngoca' ka sampèyan, mon sogi kabbhi nga-, mon mèskèn tadâ' sè nga-, sapopo èlang. Bhender? Ompama Ko' dhuk-dhuk. Aduh, musibah engko'. Dâddhi, karna ollèna tako' tèngghi, ollèna tako'. Allah. Cè' nèsèra kana'. Eh, kèng biyasa nga' ghânèka. Kèng sè ya-sèya, kènga' ghulâ ngoca' ka embiyan, Pa', Bapa', Bu', Ibu'. Ya-sèya manto panèka, ya-sèya ana' polana ta' andi', sènga' jhâ' ra-sara, tako' embiyan ghu'-lagghu' robbu ka ghânèka. Tako' mè' robbu ka ghânè, sè soghi sè mèskèn padâ andi' jasa. Betul? Mon mattowana ghering, sè abiaya'ana sè soghi. Kèng sè ajâgâ sè è masakè' sè ta' andi'. Masang pèmpès sè ta' andi'. Sala sè ta' andi' dâlâ ta' kajâpo' sè mandiyâ. Ngakè' ngallèya jhu kemmè pas ngoca', "Bhing, yâ' cothot pèmpès." Pasang. Sè soghi pèra' ghun tao nelpon, pas ngoca', "Ta' bhuto pèssè, yâ?" Sangko' ta' lessowan sè ajâgâ jârèya. Bhender? San lè' bâjâr masakè'en pas ngabi' 10 juta, pas èbâjâri bân sè soghi. Adhu, pas entar san la bârâs ghâghâ tatangghâ, ko' pojhur andi' manto rowa. 10 juta. 10. Èbâjâri bân tang manto. Ah, encan sè ta' andi', la kaloppaè ka pèmpèssa. Bhender? Ampon, jâ' sanèka, ta' lebur. Ghi? Sè nomer tello' terakhir, jân ghendheng dhi' ana', rè. Arèya Imam At-Tirmidzi sè adhâbu. Jân ghendheng. Mara, mon ca'na urusanna ana', pacerdasè Mosleh, tokang pidato. Mon ana' nyalènda, masossa ka Mosleh, ghendheng maghi tokang pidatona. Bhender? Padâ bân sampèyan andi' ana' èpakabin pas ta' kabhecce'an. Dhukon dimma sè ta' èentarna? Dhu jâ' sè binè' wah calana'an tello'an. Nyambiyâghi silèt ghi' karè duwâ'. Ta' bisa jâ'. Dhi-budhina pas bâdâ orèng ngoca', "Bâdâ dhukon, ghi, kèng mandhi." Kèng ta' abhâjâng, ghi, pas ngoca', "Makè aropa sètan mahayu, ghi." Ghendheng, Pak. Ècapo' sèra? Ha? Ana'. Pompong ghi' ta' maghendheng. Pompong ghi' ta' ra-sara. Torè, du'aaghi na' poto kaulâ bân sampèyan, malar moghâ dhâddhi orèng bhâghus. Amin. Torè sedekaèn, torè kaulâ bân sampèyan, na' potona ka'dinto sedekaèn, bâca'aghi shalawat, bân ana' kaulâ bân sampèyan pasegghut Fatihaèn. Insyaallah bhâkal dhâddhi orèng saè. Lè' sana, Bang. Iyâ, Pak, dâpa' la ennem. Ta' korang pa' menit. Alèr. Alèr, alèr. Nah, lanjut. Ampon, sè ka'dinto pamator. Lagghu' ko' ghi' entara ka Kerrang, ka Ru-bâru polè. Sapa sè? Du'a. Ngèrèng du'a. Du'a, Bu. Ta' abhâjâng asar, bân, Bu. Mon rèng binè' kan haid. Engko' ta' haid. Lan atèna. Nyongngo' yâ, YouTube bhâi la. Kapolong tèdung dâ' iyâ. Pola pas mèmpè engko', bân. Tèmbhâng mèmpè bâng-tabâng sètan. Torè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياكم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياكم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.